Juthai, nestokrem na lagi dong NH. Agai sini vote riyabani habaha graojama. Miya hani sukri besang ha masi graojama hamya phaiba namjalebani habaha. Daniel Langthasa NPP ni candidate FIR dangsingba Haflong Police thana ha. FIR dangsingba ni graothai jabukha, agai sini busumthi besang vote dolai khali ha BJP worker rao bumu Dolin Ardao, Dip Ardao odehe Phutom Ardao, busi NPP ni sipung dangjruyarao khe dohi suhi busini gari khebo dokhli tharbane. Odehe NPP ni dangjruyarao, dojoyarao jabukha, Monendro Haflongbar, Jinarjit Naiding, Jitujit Thaosen, busi gatham dojoba raohi duha Haflong Civil Hospital la busi khe nairidu. Busi khnaribalai si thikhade, Gangnangbra polling station ha busi vote doblaihi phaiphinlaiba ha saimbili ni sare 7 laiba ha Wari Giding nolai ha uli gotna jabane. Police rao ebo case khe duha nanglai phalangdu, midi jai thaonang, bukhe yahon ase khnama. Mulendro Haflongbar la go, agai se vote dodada thangba, oliba la, gari a thangba thidu, gari jang rusaidada, Wari Giding ha, ise de basainang thi ode khaisingbane, oliba ha, phuitri jonai jon janangne, oliba ha, uli fodada an, uphung mundao la go. Dolai sira sai dong, isebde. Bo dolai ban khlai la, uli la, khribo brabai phacha, herbao dolaba, brabai phacha, herbao dolaba, uli, thikhase, khribo na dong laba sita, bo khla, uli fulaima dolaima nangdo yachi, ili dol, jima sap sing, hala, ili jalaima la nangdo yam. Bo khe hamsining jingbo dukhu nanglaikha. Suyarao khobo tharmaidu. Jon bo bangbi thiba khnaba, bisi gijis bo jokhom jayarao bangkha. Thikhabo ebla bukhra dubani batham jang thidu, duba thidu, jarbo thithar laphudu. Suyarao khla sai tharmaidu. Suyarao buthu, bisini lugurao ning thiba, bo Dibit Ardao, uli thiba khnaba, saoside, uli bisini dol bangbi thidu. Khrip kila tharmai tharyakha, uli thi thiba bisi khaiphlung yarao isade, musu misai khaibalai khaiphlung tharyarao isade, bisibo jokhom jaba bangkha, dobo gini dongkho, ikura ha, room ha, batham jang duba, beer bottle jang duba thi, thiba khnaba uli dolaima nangyam thi, ani ajang la, musi gidebo, uli support jadao ya, vote dodada se, nolai ha thanglabam, gari ha, bo khe gari jang rusaidada, uli duba thi. 9 baji berna se, jingla hospital la. Jingbo nubala nuya thikhabo mlai uli thi thibani khnaba. Ili ning Dimasa ni graojama gdain gdain khnamani khlaihi, jini bo NH khe Facebook ha like, share, follow, YouTube ha subscribe, odebani website www.newsassamhills.com khebo visit lelema dablolai. Juthai.